Mersi Mr Speaker. Avek ou permisyon Mr Speaker, mon a dir bonzour tou dimoun. Mon ti a kontan lo lapar MNA Wavel Woodcock pour Grand Anse Praslin port son leskiz a pep Seselwa. I'n raport malad ozordi. In fact depi yer, i pa tro byen e i'n demann mwan pour partaz sa mesaz avek tou bann zabitan Praslin e tou bann Seselwa pour dir ki i la, i pe repoze e ki i ti vreman anvi vin adres nou pei ozordi. I pa'n ganny sa sans. E alors mwan lo lapar LDS, mon ti a kontan swet Wavel bon retablisman e dir avek li ki dan sa kouronn 15 zetwal ki LDS i annan, sa zetwal ki klat plis se zetwal Grand Anse Praslin. E nou vreman apresye sa travay ki i pe fer. E nou demann tou dimoun Praslin pour donn li zot sipor. Mr Speaker, koleg MNA, pep Seselwa, ozordi le 27 Fevriye i fer 1 an ki sa gro nyaz nwanr in ale. Laklerte pe retournen. I osi zour mon ganny 60 an. Avek plis ki lanmwatye sa letan, Mr Speaker, ki mon pe lager pour lazistis ek laliberte dan nou pei. Mon ti a kontan dir avek Onorab William ki mon santi sa ki i'n dir nou, son mesaz, akoz li osi e mwan osi nou'n pas atraver sa bann imilyasyon. Nou'n tande bomaten zot dir nou pa pile. Me zot ti pil lo Msye Ramkalawan e lo mwan. Ler mon ti ater dan lobi National Library zot ti pil lo mwan. Zot ti bat mwan, zot ti anvoy mwan lopital, zot ti met mwan dan kaso. 23 pwen zegwir apre lo mon lapo latet, mon kapab dir zot ki tou le bomaten mon mazin zot. E ler zot koz lo pa pil lo dimoun, zis mazinen sa trwa zennonm dan moman zot lavi kot zot ti annan plis lenerzi, zot ti ganny pil lo la anler Sans Soucis e de pa'n zanmen redesann. Alors Onorab Gill, aret anbaras ou lekor lo sa size silvouple. Pour katriyenm lannen konsekitiv Msye Faure in vin dan nou Lasanble pour koz lo leta nou nasyon. I ti sipoze pe adres pep Seselwa lo bann defi e reponn bann konsern ki nou pep i annan. Anfen sa se sa ki i ti sipoze fer. Me o kontrer i'n plito pas an riflan lo leta nou nasyon e koz lo sa ki i pe plann pour fer sa lannen ziska eleksyon prezidansyel. E menm enn de keksoz ki i'n dir nou i pe plann pour lannen prosenn akoz i krwar dapre li i pe al ganny en lot manda. Sa i totalman en mank lenspirasyon pour sa pep. Ti napa lankourazman. Ti napa dan sa diskour en vizyon e en lespwar pour nou pep. Ti napa nanryen pour lev moral nou lazenes. Byensir dan son diskour statistik ti annan bokou. Me statistik, Mr Speaker, nou konnen nenport dimoun i kapab fer li koz nenport kalite langaz. Realite i lo teren. Realite i lo latab lakwizin ler ou tir ou komisyon dan sak. Realite i ler ou ouver sa bil kouran ek sa bil delo. Realite i ler ou get deor e ou war bann eskobar pe deal parey zot dan en bazar. Realite se sa lafreyer dan ou leker akoz ou war sa menas lo ou prop zanfan e napa personn pour protez zot. Realite se ler problenm i grav e ou latet i fatige, me sa Prezidan pa ni pran ou traka. I zis cool. Dan sa pei ki apel Sesel nou bezwen aksyon. Nou bezwen aksyon deswit. Nou bezwen en lider ki ler keksoz i mars byen i aplodi. Me ler keksoz pa marse i eksprim son mekontantman. E wi, en lider ki tap lanmen lo latab e ki dir fodre keksoz i marse dan sa pei. Nou bezwen en sef ki ankouraz son lekip ler zot byen fer, me ki sekwe zot ler zot slack e zot pa fer zot louvraz byen. Msye Faure, ou pe konfiz cool avek pa pran traka personn. Si ou dan sa pozisyon, se zisteman pour ou pran traka sa pep. Met lo ou ledo, pa dormi aswar, 24 lo 24, ou bezwen pe rod sa meyer solisyon. Si ou pa pare pour fer sa, pran konsey Onorab Gill e sed laplas. Msye Prezidan, nou dan en moman nou listwar kot desizyon difisil e konpleks i bezwen ganny pran. Konman Prezidan, se ou ki bezwen ekoute e pran sa bann desizyon. Se ou ki bezwen konsilte e pran bann bon desizyon. Nou ti ekspekte ou fer sa, me malerezman, ou'n fail sa pei. Ou'n mank kouraz. Plito ki mazin ou pei, ou'n mazin ou parti. Plito ki mazin rezoud problenm Seselwa, ou pe mazin piblisite pour ou prop lekor e ou pe envit tou zournalis sorti kot CNN e Sky News pour fer progranm. Plito mazin zis cool, met lenerzi dan ou silvouple. Adres bann problenm e anmenn solisyon ki Seselwa pe espere. Plito pran responsabilite ou aksyon konman sef Legzekitiv, ou plifere blanm lopozisyon pour ou failure. Pour bann lo lot kote latab ki pa ankor konpran ki sa mo egzekitiv i vedir, les mwan eksplik zot. Egzekitiv i sorti dan sa mo egzekite. Sa vedir fer, do it, enplimante, etsetera. Pour bann kominis ki'n lekol Kiba, executar, implementar. Si fodre mon koz an Espanyol pour zot konpran. E sa, se travay Legzekitiv ki bezwen fer, pa Lasanble. Alors, fer ou louvraz, Prezidan, oubyen sed laplas. Minis, nou ti donn ou de fwa minis. Me ler zot in koz fran ek ou, ou'n sourd lo zot, e alors, swa ou'n pous zot, swa zot in sove. Ler ou ti pran baton 4 an pase, Msye Faure, ou ti donn lenpresyon ki ou pe ekoute. Ou ti dir ou Prezidan tou Seselwa. Ou ti divorse avek sa parti ki'n fer Seselwa sitan soufer. Mwan, mon ti enn sa dimoun ki ti pare pour donn ou en sans e fer ou konfyans. Ou ti pe koz sa langaz nef e ou ti pe dir nou ki ou nepli krwar dan sa bann move prensip ki sa parti ki ou siporte ti servi pour fer ou frer ek ou ser soufer. Malerezman, i kler, ou ti pe zis anbet nou. Ou'n fer egzakteman parey sa skorpyon ki ti pe rod en plas lo ledo grenwir pour travers larivyer. Mon ti predir ki sa pou arive, e wi, in arive. Ou'n pare pour detri bann ki pe ede pour met Sesel lo en bon semen zis pour ou ganny eleksyon. Sa i vreman tris, Msye Faure, akoz nou ti vreman krwar ki ou diferan ki ou bann predeseser. La prezan, ou remarye ek menm parti, ou rekonnet ki ou krwar dan sa bann menm move prensip. Ki mannyer nou kapab annan konfyans dan ou? Ki mannyer ou kapab dir nou en keksoz ozordi e son lekontrer demen? Msye Faure, mon pe koz lo leadership ki nou pei bezwen e ki ou pa'n donnen. Detrwa semenn pase, mon'n donn pasaz en zenn Anse Aux Pins e i dir mwan en keksoz ki'n frap mwan. Problenm ek Danny Faure, se ki i pa kapab donn en lord. Sa, mon bann zanmi, i vedir ki non selman i pa kapab pran en desizyon, me ler i pran en desizyon, i pa kapab enplimant sa desizyon. Son prop dimoun pa ekout li. Son prop zofisye i dir ki zot pa konnen ki pe arive. Son prop advisor i dir avek mwan, i pa konnen lekel ki pe advise Prezidan. En zour sa, en zour en lot zafer. En zour SI, en zour cancel. En zour nou pou fer tinel, en zour nou pou met Wi-Fi dan bis Tata. Vre selman, Msye Faure i en vre zonm SPPF, akoz se sanmenm sa ki nou'n tande anba sistenm Albert René pour preski 40 an. Nou pou met loto elektrik lo La Digue, nou pou konstri nouvo lopital lo sa zil, nou pou met satelit dan lesyel par lao nou latet, nou pou fer 5000 lakaz en sel kou, la nou'n ariv 2500, nou pou met internet dan tou lekol, nou pou fer lopital spesyalize. Oli tousala? Zot pa fatige anbet sa pep? La Prezidan Faure i vin avek en lot lalis promes, enkli met Wi-Fi dan bis Tata. Vreman? Annou serye nou pour lanmour Sesel. Ler lepidemi SARS i deklare, nou pou fer en sant izolasyon. Ler Ebola i deklare, nou pou akseler konstriksyon sa sant. Ler COVID-19 i deklare, nou pou konstri sa sant deswit. Me sant pa ankor konstri. E anba Msye Faure, pa pou konstri. Ler mon demann en zofisye Labank Santral pou kalkile konbyen sa ki Msye Faure in anonse semenn pase dan son 2enm Bidze Eleksyon pou koute, sa i ariv pros 200 milyon roupi. 200 milyon! E i pa ni kapab dir nou kote i pou ganny sa larzan an plis pou li depanse. Mon per! Nou tou nou merit per dan sa pei, akoz sa msye in deza faid nou pei sa. Plizyer sa bann mezir ki in anonse, nou siporte. Me konman en Lasanble responsab, nou bezwen konnen avan tou kote sa larzan an plis pou sorti. Deza depi Zanvye nou'n tande ki Msye Faure in fer en ta aryer, e an rezilta nou pou anmas mwens larzan avek GOP, mwens avek touris akoz Corona, mwens avek lendistri ton akoz nou'n tarde pou siny nouvo lakor lapes, mwens avek VAT akoz nou nepli annan lo manze. Pei pou anmas mwens larzan, me ou Msye Faure, ou pou depans plis. Silvouple, aret pran nou pou bann fou bet. Laverite se ki laplipar sa bann promes ki ou'n fer i zis pou bat latet Seselwa avan eleksyon e ou napa okenn lentansyon pou fer zot realize. Me mwan, konman en manm sa Lasanble, ki avek mon bann koleg lo tou le de kote latab, e anba direksyon Msye Ramkalawan, nou'n met bokou zefor sa 3 dernyen lannen pou remet finans nou pei dan en bon leta. La ozordi nou war Msye Faure pe fer bann lanons nouvo depans pirman pou rezon eleksyon. E sa i vin 3 mwan apre ki nou'n travay ziska tar dan lannwit pou agree lo en Bidze pou 2020. Sa lapros par Msye Faure i totalman iresponsab. Zis akoz eleksyon pe vini, ou pou zet deor sa plan ki nou'n agree lo la e ou pou zis larg dilo partou kote. Nou, nou pa pou aksepte sa. Akoz mwan pandan deba Bidze, ler mon ti leve dan sa Lasanble pou mwan al dan en konferans lapres Pension Fund, pou mwan defann zentere Seselwa. E an rezilta, nou'n kapab save sa pei, dan nou fon, nou'n kapab sov 19 milyon roupi ki ti pou pas dan konversasyon. 19 milyon roupi, mon pou les en lot dimoun, ki swa Prezidan pei, vin gaspiy sa bann larzan ki nou'n travay, ki nou Seselwa i met lasyer, i pey son taks? Mon pa krwar. Pran sa size ankor 3 zour konze. Pou Msye Faure, sa i pirman politik. Pou nou dan LDS, nou'n fer sa swa pou rod tou mezir ki ankouraz prodiktivite dan nou pei. Nou'n dir ki se pa plis konze ki travayer pe rode, me plis larzan dan zot pos. Nou swa se pou lager pou travayer, enkli sekter prive, pou ganny enkli ler i annan logmantasyon lapey. Nou swa se pou siport sa biznes atraver plis prodiktivite, plis fasilite, plis lankourazman. Li, Msye Faure, i pran semen fasil. Nou, nou'n pran semen ki pou ed nou pei pou plizyer lannen a lavenir. Nou swa se pou donn en dimoun en laliny ek en lanmson e montre li lapes pou li ganny son lavi dan lafyerte e dan dinyite. Me swa Msye Faure se pou donn son siporter en bout pwason toulezour dan en mannyer ki sa dimoun i kontinyen tonm azenou devan li e vot pou li, pou li kapab reste o pouvwar. Sa swa i aprezan devan pep Seselwa e pep Seselwa pou deside libreman sa lannen. Ser Prezidan, dapre ou, e mon dakor avek ou, Sesel i pli gran ki nou. Me mon demann ou, akoz ozordi ou pe met ou parti e ou lavenir personnel premye? Eski ou parti i pli gran ki Sesel? Eski sa eleksyon ki pe vini i pli gran ki Sesel? Eski ou pare pou fer Sesel faid zis pou ou ganny eleksyon? E an plis ki sa, Msye Prezidan, ou apel sa bann mezir lazistis sosyal. Ler ou donn en sibvansyon tou paran, i lazistis sosyal sa? Dan ou sistenm, menm sa paran milyonner pou kalifye. Eski sa i apel lazistis sosyal? Oubyen i apel sa vye sistenm kominis ki'n demode, kot bann ki annan i ganny plis ankor? Parey dan ou logmantasyon lapey, tou dimoun in ganny 5%, setadir sa manman tousel ki ou pe esey anmas li avek en sibvansyon daycare ozordi, li i ganny li 274 roupi an plis, e sa milyonner i ganny li 4000 roupi an plis tou le mwan. Se sa lazistis sosyal? Eski pa tou bann eksper, enkli bann eksper dan Minister Finans, enkli Minis Finans li menm, Sekreter Deta, Sekreter Prensipal, Labank Mondyal, IMF, pa'n fatige dir ou ki sibvansyon i bezwen ganny targete kot bann ki vreman bezwen? Anba sistenm SPPF, sa ki mizer pou touzour reste mizer akoz sa bann kalite move politik zis avan eleksyon. Nou annan zis en mesaz pou ou, Msye Faure. Nou war ou dan kler. Ou konnen ki avan lafen sa lannen ou pou nepli la. Alors kekfwa ou krwar ou pou kit en lour ek nou? Non. Nou pa pou les ou konpromet lavenir Sesel. Ozordi Seselwa i pli determinen ki zanmen. E zot in fini dir ki zot pa pou les ou ek ou parti SPPF zwe politik avek nou lavenir. Eski napa en limit lo sa ki en zonm, zistans ki sa ki en zonm i pare pou li fer zis pou li reste o pouvwar? Ler zot nepli annan labou pou anvoy lo nou, zot dir nou bann dirizan i voras pouvwar. Zot ensilte nou parey zot in ensilte Onorab William. Me anfen, sa ki pe dir ki nou lafen pouvwar, se sanmenm sa bann dimoun ki pa ni 1 an apre lendepandans, ti sitan lafen pouvwar ki zot pa'n kapab esper premye eleksyon, me ti fer koudeta e pran pouvwar par lafors. Apre sa, Albert René ti ankor voras e lafen ki in fer en konstitisyon parti inik pour ki zis li ki ganny drwa met kandida. Pa sifi. Zot ti ankor lafen pouvwar, e alors tou bann ki ti kritik zot, zot ti pouse, zot ti touye, zot ti fer disparet, zot ti fer martir. Me selman SPPF son vant pa ti ankor plen. I ti ankor lafen pouvwar. Alors zot ti konmans pas baton antre zot. Zot ti kraz tou sa ki debout devan zot semen e zot ti vol byen sa pep. E apre zot vin akiz nou lafen pouvwar. Me sa ti kontinyen ziska zour en zonm ti debout dan en legliz anvil e i ti dir, "Basta!" Sa zonm sete Wavel Ramkalawan. E i pa ti lafen pouvwar, me plito i ti lafen lazistis. I ti ganny maltrete, ensilte, bate, imilye, menase, me i ti debout drwat. I ti lager minit par minit, zour par zour, lannen par lannen, pour li tir sa pep dan lesklavaz SPPF. I ti pran son letan, i ti pran pasyans, zisteman akoz i pa ti lafen pouvwar. I pa ti rod vyolans oubyen pran pei par lafors, me par bwat vote. Plito ki ensilte li, zot lo lot kote latab, zot merit felisit li. Zot merit salye li, akoz si ozordi lafreyer in disparet dan zot prop leker, e zot lalang in delarge, se akoz Wavel Ramkalawan. Ler mon get zot lo lot kote latab, apard Onorab William ki en zonm prensip, mon war enn, de, trwa, kat, senk, sis Tom Dooley ki merit bend down your head and cry in shame pour sa bann atrosite ki sa parti ki zot pe defann e zot reprezante in komet. Respect, Msye Ramkalawan, respect, and shame on you, SPPF! I pa drol alors ki leta nou nasyon 2020 i dan sonm. Lendistri touris i anba menas viris korona. Lapes i dan dout akoz move lagreman avek Linyon Eropeen pa ankor sinyen. Lendistri offshore i lo blacklist akoz pei pa'n donn lenformasyon taks ler i demande. Dan sa moman dout, en bon kaptenn i pran prekosyon boner, i pare pour sa ki kapab arive. Msye Danny li i cool, i pa pran traka personn li. I anonse ki i pe al donn bal e i pe al larg dilo. Les bato marse. Les arive sa ki pou arive, mon fou pa mal, mon'n remarye. Nou kriy "Lord deliver Seychelles" akoz nou vreman dan mal. Mon pran sa legzanp lendistri lapes. I kler ki si nou les li, ler Minis Bastienne pou rann lakle sa minister e lazans SFA, i pou'n fini detri enn bann pli bon lorganizasyon dan nou pei. Lekel ki pou krwar ki dezyenm pilye nou lekonomi napa en CEO SFA pour plis ki 8 mwan? Msye Bastienne i oule roul sa landrwa tousel, i paret. In ensiste pour ki gouvernman i kontrol tou bann keksoz, fer en konpannyen ki pou kontrol tou keksoz, enkli lavant, marketing, eksportasyon. Bann plan fou parey dan lepok SMB. E apre, zot pou partaz sa bann asset avek zot bann dalon, parey zot ti fer dan lepase. Sanmenm sa, i pa'n zanmen oule ki Lasanble i partisip dan okenn negosyasyon lo lapes. Msye Bastienne, olye sey zwe sa bann vye trik, dir nou kan bann maren peser pou ganny peye zot konpansasyon parey ou'n promet zot. Pa ou ti dir nou Linyon Eropeen in dakor e larzan i la? En pti konsey, Msye Bastienne, ou kapab fer mwan Ferrari vir an ron, me pa fer sa menm fot avek bann maren, en? Akoz krwar mwan, pou annan konsekans vre. La prezan, zot le ban tou eksportasyon bourzwa. SFA pa ni okouran, Mr Speaker. SFA pa okouran sa desizyon. Lasosyasyon Peser pa ni ti okouran. Ki mannyer bann desizyon i ganny pran? Dan en somnanbil? Peser i bann dimoun rezonnab, zot pare pou zot koze, me selman zot pa pare pou vwar zot lavenir met dan sonm avek en desizyon imedyat, fou, san okenn diskisyon. Aprezan, Mr Speaker, mon pou koz lo Mont Fleuri, sa distrik ki mon reprezante dan Lasanble. 2019 i en lannen kot nou'n redouble zefor pour konplet plizyer proze ki dan lentere tou zabitan. E de semenn pase, ler nou fer kont lakantite proze ki nou'n fer dan nou distrik, nou trouve ki nou'n fer plis dan sa 3 lannen ki dan sa 10 lannen oparavan. Mon anvi fer li byen kler ki dan sa nouvo Mont Fleuri ki nou pe kree, nepli annan ek nou pa ek nou, parey anba sistenm SPPF. Tou dimoun i ganny menm sans dapre son zefor, son merit e son bezwen. Mon remersye tou bann lazans ki'n enplike e tou bann travayer gouvernman lokal ki'n met zefor e determinasyon. Mon remersye mon DA, mon remersye tou travayer dan ladministrasyon distrik e tou bann lezot zofisye ki'n travay avek lazenes e in travay dan lezot sekter. Lala rezilta ler ou tir politik dan travay. Keksoz i marse. Depi 15 lo 10, in annan latransparans dan travay distrik Mont Fleuri. Mon'n les DA ek son lekip travay. Mon pa'n enterfer, mon'n ankouraz zot e siport zot kot fodre. Ozordi, mon annan plezir pour war rezilta sa bon korperasyon. Mon konnen ki malerezman pa tou MNA ki kapab felisit parey mwan, akoz dan plizyer distrik i ankor annan sa mantalite ek nou pa ek nou, parey Onorab William in eksplik nou. Me sa pou sanze tre byento avek sa nouvo gouvernman ki pe vini. An sa ki konsern reparasyon bann vye lakaz Corgat Estate e dan Kangard, mon vreman dezapwente avek lavites ki sa pe marse. Mon pa pe blanm bann zofisye lakaz, me mon blanm Prezidan ki'n fer promes san pran kont resours finansye e kapasite enplimantasyon proze. Promes par lao promes zis pour anbet Seselwa. Ozordi, redevlopman Corgat in siz lo 16 lakaz ki gouvernman Sinwan in donn nou kado. Dan Kangard, wit lakaz in ganny konstri, pa ankor ganny donnen. Tousala dan 4 an. Nou proze 24/24/24 in siz lo 8/24/48. E pourtan, tou dimoun i konnen ki mannyer nou sitiasyon lakaz i grav dan Mont Fleuri. Pasyans in fini, dezespwar in pran plas e lakoler i partou kote. Mon anvi dir Msye Faure ki zabitan Mont Fleuri i seryezman dezapwente avek li, e alors pa ekspekte okenn gran sipor pour li sorti dan sa distrik. Nou'n ariv 2020 e mon lans menm lapel ki 10 an pase. Silvouple, Msye Prezidan, silvouple Minis Later, mon pe lager pour trwa dimoun ki lo lalis later depi amen. Trwa dimoun. Mon pa pe dir ou 30 ni 300. Trwa dimoun. Farah, Mervyn, Maggie. Zot in save zot larzan, zot in trimouse. Be ed zot, larg zot lanmen. I annan ankor plis ki pe espere. Me mon pe demann ou, montre nou ki ou kapab fer li pou sa trwa. Msye Dolor Ernesta ti ganny latet montanny antye dan Mont Fleuri. Apre in vann ek Sinwan. Omwen fer en keksoz pou sa trwa dimoun. E kekfwa dimoun i ava bliye tou sa bann keksoz ki zot in, sa bann forfe ki zot in fer. Pour lannen 2020, mon pe demann meyer louvraz sorti kot bann lazans, lakonpannyen ek endividi ki sipoze gard nou distrik prop. Sa, mon lans en lapel tre kler, tre for. Nou pe depans en ta larzan, si napa rezilta, pou annan problenm. Alors zot in ganny zot warning byen boner. Mon remersye bann NGOs ki'n akonpanny nou dan Mont Fleuri sa lannen, sirtou bann parey Paster Lannwit, tou bann group relizye, me sirtou Everlasting Love Ministry pour son progranm outreach avek bann zabitan ki'n ganny frape par sa fleo drog. Mon kontan tande ki gouvernman pe al ogmant son sipor pour bann aktivite sosyal e kominoter. Souvan nou dan LDS, nou'n kritik sa bann NGOs, nou'n kritik CEPS, akoz zot pa ti pe delivre. Me ler zot fer en bon travay, i nou devwar pour nou ankouraz zot. Zis parey Lasanm Komers, zot dir nou ozordi nou pe siport Lasanm Komers. Me akoz zot pe fer keksoz ki bon. Ler zot fer, nou rekonpans zot, nou pa zis cool nou. Konmsi ler i bon i cool, ler i pa bon i cool, non. Mon pran alors sa lokazyon, Mr Speaker, ler mon pe al terminen, pour felisit ladministrasyon e etidyan lekol Mont Fleuri pour en lannen kouronnen avek sikse. Tou dimoun i rapel bann gro problenm dan nou lekol 3 lannen pase. Me la ozordi, we have turned the tide. E nou pe fer bokou sikse. Mon ti demann zot, mon bann zanfan e mon bann teachers, pour fer nou fyer, fer nou distrik fyer. Ansanm, annou kontinyen, e zot in fer li. Annou kontinyen ziska pli o mars lo leskalye sikse. Ler nou travay ansanm dan en sel direksyon, ler nou prensip i bon, ler nou devosyon i senser, napa nanryen ki pou bar nou. Felisitasyon pour nou de headteacher, pour tou bann staff e ansennyan e tou bann etidyan. En remersiman spesyal pour Sir Philip Wong, ki'n donn son letan anba bannyer Caritas pour ed bann zanfan Mont Fleuri dan zot letid lasyans. Rezilta i koz pour li menm. Premye o nivo nasyonal! Kote nou'n deza tande ki zanfan Mont Fleuri pe ganny A Star pour Physics e pour Chemistry? Mon demann sa Lasanble pour met zot lanmen ansanm pour tou bann Philip Wong partou dan Sesel ki pe donn zot letan pour lanmour nou zanfan. Annou osi remersye nou bann travayer lasante dan Lopital Mont Fleuri e tou bann sant lasante pour zot devosyon. Zot ganny bokou kritik, me souvan sa bann kritik i ganny mal dirize. Isi Sesel, nou annan bann ners, asistan, cleaner, teknisyen e bann dokter, tousala ki formidab. Mon vizit lopital tre souvan e mon war zot konpasyon e zot devosyon. Nou osi annan lekipman ki tre modern, fasilite i la, me problenm malerezman i avek management. Sa style management kominis, kot politik i vin en viris, tou dimoun i sef, tou keksoz i pour nanryen, menm pour en milyonner. Landrwa i sal, lekipman pa ganny byen mentenir e zot kase. Sa i en style lepase. Nou bezwen en servis modern kot bann profesyonnel i ganny sans devlope dan en partenarya avek sekter prive. En sistenm kot sa ki kapab peye i peye pour soulaz bann ki pa kapab peye. Se sa, Msye Faure, ki apel vre lazistis sosyal. Avek LDS, nou pa pou fer parey ou e zis larg dilo, me nou pou kree bann loportinite pour tou profesyonnel lasante debourye, ganny en pe larzan, ganny zot rekonpans, promote, monte dan lavi. Akoz se sa lazistis sosyal. Se pour sa ki sa lekol Kiba kot Msye Faure ti lekol in fermen, akoz zot pa'n konpran kisisa lazistis sosyal. Wi, dan sa moman grav kot i annan bokou defi, LDS i osi war bokou lespwar. Legzanp lekol Mont Fleuri i donn nou lespwar ki keksoz i kapab sanze. Wi, nou kapab vir sa pei. Sanz sa ki pa pe marse. Met zefor senser e redonn lespwar sa lot zenerasyon ki pe monte. Wi, nou kapab fer li, e anba Prezidan Ramkalawan, nou pou sirman fer li. Ler mon regard sa bann zenn dokter Seselwa, sa bann zenn teknisyen dan Minister Finans, ler mon regard Sir Mark, sa zenn headteacher Mont Fleuri, sa bann nouvo recruit dan Coast Guard, fyer pou defann zot pei e pa zis pou protez en diktater, mon annan bokou lespwar pour lavenir. Sesel pe sanze, Sesel pe bouze, Sesel pe kit deryer sa bann vye prensip viktimizasyon ek koripsyon. Par kont, Prezidan Faure li, mon pa konnen si in perdi semen, me i pe al dan lot direksyon. Me nou, nou pa pe swiv li. Alors, ler mon war tou sa bann keksoz arive, mon konpran akoz en dimoun in dir avek mwan ki ler ti annan Eco Healing Marathon Dimans pase, zot ti war Prezidan Faure dan kanpes, pe sey gete si i pa kapab war en running mate, akoz i pa ankor ganny enn. Me se sa rezon, akoz nou pa fer konfyans nou bann profesyonnel. Okontrer, nou, nou pou pran tou mezir neseser pou lev kondisyon travay tou profesyonnel dan servis piblik. Akoz sa i sel fason ki nou ekspekte ki nivo e kalite servis pou monte. Dan filozofi LDS, en travayer ere i delivre en servis de kalite. Nou pou osi promot en servis sivil ki ofer solisyon manm piblik, ki swa en senp sitwayen, ki swa en envestiser. Tro bokou departman gouvernman i zis la pou donn lenfirmite dimoun, e Planning i sef parmi tou. Yer Lasanble Nasyonal in rankontre avek dimoun ki pe redevlop Lotel St Anne, e zot dir nou ki en desizyon in ganny pran san okenn leksplikasyon pou pa les zot servi sa landrwa dan bout St Anne Jetty. Zot oule ki sa lakonpannyen i travers lavil ek tou son kliyan dan son bis, dan tou sa trafik, pou al anmenn zot deryer Por Lapes pou zot anbarke pou zot al St Anne. Si sa i pa apel en lenfirmite, ki mannyer i apele? En gouvernman LDS pou elimin sa bann kalite mantalite. Gouvernman i la pou fasilit lavi dimoun, pa pou fer li pli difisil. Apre tousala, ki mannyer mwan konman en MNA Mont Fleuri, ki St Anne i tonm dan mon distrik, mon kapab dakor ek en gouvernman ki pe fer farous en lenvestiser ki pe ofer louvraz e devlopman pou mon bann dimoun? Wi, sa bann legzanp i koz pou li menm, Mr Speaker. Pou Msye Faure, klerman, sa eleksyon ki pe vini i pli gran ki Sesel. Pou li, lavenir son parti SPPF e son gro plas i pli enportan ki lavenir Sesel. Souvan, nou tann sa bann dimoun akiz nou ki nou lafen pouvwar. Me dir mwan, lekel ki pli lafen pouvwar ki sa bann ki'n vol pouvwar an servan lafors, ki'n tenir pouvwar pou teroriz sa pep pandan 42 an, e la zot ankor pe rod ankor 5? Apre 60 an, Mr Speaker, leksperyans in montre mwan ki sanzman pe vini. Sanzman i inevitab. E fotespere avek sa laz ki mon'n ariv ladan, mon kapab prezan regard lavenir avek en pe plis douser, avek en pe plis trankilite, akoz ler mon regard devan mwan, mon war en zoli lesyel ki'n ouver e sa gro nyaz nwanr pe ale, e nou pe war en lavenir. E mon dir avek tou dimoun, sa i nou ler, sa i nou moman. Mon envit tou Seselwa pou form parti sa sanzman. Be part of the change. Annou ini ansanm e fer sa vin en gro laviktwar. Pa pou LDS, me plito pou Sesel. Nou annan en lekip. Nou annan siporter determinen. Nou annan travayer. Nou annan profesyonnel eksperyanse. Nou annan lazenes ki pe kont lo nou. Nou annan kominote biznes ek bann zenn antreprener ki pe priye pou en gouvernman ki annan vizyon e ki kontan war sikse. Me plis ki sa, Mr Speaker, nou annan en lider ki'n montre nou son determinasyon, son perseverans, son kouraz e son vizyon. En dimoun ki pa en sef, me i en lider ki ekoute, ki partaz lide, ki pran direksyon, ki pran desizyon e ki pa per egzekit sa desizyon. Annou met Wavel Ramkalawan State House. Annou fini avek sa lepok ki en zour nou bann zanfan dan laklas listwar pou demann avek zot teacher, "Sir, dir mwan en kou lekel sa msye ki ti Prezidan ant Msye James Michel avek Msye Wavel Ramkalawan?" Akoz listwar, fotespere, pou bliye ki ti annan en msye ki apel Msye Danny Faure. Pou bliye akoz i pou zis en move souvnir. E tou dimoun pou regard ver lavenir. Ver lavenir kot i annan en dimoun ki avek laviktwar LDS pou anmenn, pou annan mouvman dan sa pei. Pou annan direksyon. Keksoz pou arive. Devlopman pou arive. Larises pou annan. E nou pou partaz sa larises dan vre lazistis sosyal. Dan sa nouvo Sesel, nou pou ed bann adikt. Me nou pou osi pini bann dealers. Pou annan en lord dan sa pei. Nou pou retourn lo nou zil. Akoz nou zil i pou nou. Nou pou defann nou souvrennte san okenn konpromisyon avek okenn pei etranze. Nou pou met Seselwa premye. Se pou sa ki mon dir avek zot, frer ek ser, be part of that change. Get on board. Tou dimoun i welcome. Plas i annan dekwa. Annou fer li pou Sesel e pou tou zanfan Seselwa. Annou ralye deryer Wavel Ramkalawan an 2020 e annou fer Sesel fyer. Mersi, Mr Speaker.